بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم خواتین و حضرات، تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین اور تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ تہاݙی آواز، میݙی آواز، پورے سرائیکستان دی آواز، بلکہ ملتان شریف دی آواز۔ خواتین و حضرات، ایں ٹائم میں موجود ہاں کراچی دے وچ اور ساݙی دھرتی دا سرمایہ، ساݙی دھرتی دا ماݨ جناب، ساݙے نال کافی سارے رہنما موجود ہن اور میں کوشش کریساں کہ انہاں دا ناں نال نال تہاکوں ناں وی ݙسیندا ونڄاں، تعارف وی کرویندا ونڄاں اور انہاں کول ڄاݨدے ہیں کہ موجودہ ایں ٹائم، کیونکہ ساݙے نال پی ٹی آئی نے 100 ݙینھ دا وعدہ کیتا اور 100 ݙینھ دے وعدے توں بعد وی ساݙے نال بڑیاں ساریاں زیادتیاں تھئیاں۔ ساݙے مزدوراں کوں انصاف نہیں ملدا، ساݙے اسٹوڈنٹ کوں انصاف نہیں ملدا، ساݙا کسان پریشان ہے۔ تاں میݙے نال موجود ہن جناب کرنل عبدالجبار عباسی صاحب، آپ ماشاءاللہ بڑا اچھا کم کراچی دے اندر کریندے پئین۔ یقیناً میکوں مل کے بڑی ساری خوشی تھئی۔ انہاں کولوں ڄاݨدے ہیں کہ کیا ساݙی سرائیکی قوم دے نال کب تک اے تمام وݙیاں جماعتاں، وݙیاں پارٹیاں دھوکا کریندیاں رہسن، کیونکہ اے ماشاءاللہ بذات خود، کیونکہ ہک فوجی جوان، ہک دبنگ جوان، میں بلکہ ایویں کیوں نہ آکھاں کہ ساݙی سرائیکی دھرتی دا اگر کوئی سولجر ہے، او کرنل صاحب ہن، انہاں نال ڳالھ کریندے ہیں کہ کیا فرمیندن۔ جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رضوان صاحب، میں ہک جھوک ٹی وی دا نہایت مشکور ہاں کہ تساں لوگ ملتان توں آ تے اتھیں کراچی دے قیادت، کراچی دے سرائیکی عوام، بلکہ نہ کہ کراچی، بلکہ جیہڑی ساݙی پارٹی جیہڑی ہے، اے سن 1988 اچ بݨی ہائی اور اے پارٹی جیہڑی ہے، پاکستان سرائیکی پارٹی، جیہڑی لنگاہ صاحب دی پارٹی ہے، ہوں کنوں سینئر پارٹی ہے۔ لنگاہ صاحب خود تسلیم کریندے ہن۔ نواب داؤد عباسی صاحب انہاں دے بانی چیئرمین ہن۔ انہاں دی وفات دے بعد میں 2004 وچ پارٹی ٹیک اوور کیتی۔ میݙی پارٹی دے سینئر وائس چیئرمین حاجی رب نواز صاحب ہن، جیہڑے نواب صاحب دے دور دے ہن۔ میݙے کھٻے پاسوں انور گل جتوئی صاحب پارٹی دے کنوینر ہن، مرکزی کنوینر۔ سڄے پاسے مخدوم اکبر شاہ صاحب پارٹی دے سینئر نائب صدر ہن۔ انہاں کوں سڄے پاسے ملک ظفر صاحب اساݙے بہاولپور ضلع دے صدر ہن۔ اساں اڄ جیہڑے کراچی اچ انٹرنیشنل اردو کانفرنس تھی ہے، اوندے وچ سرائیکی سیشن وچ حصہ گھنݨ واسطے آئے سے۔ دوست سارے پنڈال اچ ٻیٹھن، میں خاص طور تے تہاݙے واسطے ہک پاسے تھی تے ڳالھ مہاڑ واسطے حاضر تھیاں۔ ڳالھ اے کہ ہݨ مختصر ڳالھ اے کہ سوال اے نہیں کہ سرائیکی صوبہ بݨنا چاہیدا کہ نہیں بݨنا چاہیدا۔ پنجاب دی تقسیم اور سرائیکی صوبہ تسلیم تھی چکے۔ تمام حکومتیں، تمام پارٹی نے، تمام وݙے چھوٹے پارٹی نے سرائیکی صوبے دے قیام کوں تسلیم کر گھدے۔ صرف ڳالھ اے رہ ڳئی ہے کہ آیا کہ ایندیاں حدود کیا ہوسن؟ آیا کہ اے صرف 13 اضلاع تے مشتمل ہوسے؟ آیا کہ اے 18 اضلاع تے مشتمل ہوسے؟ آیا کہ اے 23 اضلاع تے مشتمل ہوسے؟ اے ڳالھ رہ ڳئی ہے۔ ݙوجھا، آیا کہ ایندا ناں جنوبی پنجاب ہوسے؟ کرنل صاحب، اتھائیں میں ڳالھ کوں پکڑیساں تہاݙی کوں کہ سرائیکی وسیب دے وچ اکثر تہاکوں پتہ ہے کہ جھوک ٹی وی بلکہ پورے پاکستان دے وچ سرائیکی قوم دی نمائندگی کریندا پئے، کیونکہ سرائیکی قوم دا چینل ہے، سرائیکی قوم دے ہک پتر دا چینل ہے۔ کہیں ویلے ساکوں جنوبی پنجاب دا ناں ݙتا ویندا ہے اور کہیں ویلے ساݙے اپݨے ہی بندے اٹھی کے آہدن کہ ساکوں بے شک نیازستان ݙے ݙیو، ساکوں کوئی ݙے ݙیو۔ کیوں، مطلب، اے کیوں مذاق کیتا ویندا ہے؟ 8 کروڑ سرائیکیاں نال مذاق جݙݨ ساݙے اپݨے لیڈر کرݨ لڳ ویسن تے ول یقیناً ول ٻیاں کوں تاں موقع ملسی۔ ڳالھ اے کہ میں ہالی ڳالھ اپݨی جیہڑی تمہید ہے، ٻدھیندا پیام تے تساں دوبارہ وچ کوئسچن کر چھوڑے پئے۔ میں تہاݙے سوال دا ہی جواب ݙیندا پیام۔ ݙو چیزاں رہ ڳئن، ہک جغرافیائی حدود تے ناں۔ ہݨ ناں جیہڑا ہے، جیہڑی موجودہ حکومت ہے یا کئی حکومتاں ہن جیہڑیاں او جنوبی پنجاب ناں رکھݨ چاہندن۔ ویئر ایز سرائیکی قوم، 8 کروڑ سرائیکی قوم دیاں امنگیاں، انہیں دی جیہڑی مطالبہ، انہاں دی جیہڑی ایجنڈا ہے، او صرف اور صرف صوبہ سرائیکستان ہے۔ ایندے علاوہ کوئی ناں ایکسیپٹیبل کونی، ایندے علاوہ کوئی رعایت کونی۔ اساں سرائیکی قوم آخر تک ہیں ناں تے ڈٹے رہسوں، کیونکہ جیہڑے صوبے بݨاوݨ واسطے اٹھ وݙے چیزیں دی ضرورت ہوندی ہے۔ اوں علاقے دا اپݨا ہک وݙا رقبہ ہووے، اوندی ہک وݙی آبادی ہووے، اوندی اپݨی کلچر ہووے، اوندی اپݨی ہک زبان ہووے، اوندی اپݨی جغرافی حدود ملدیاں ہوون، انٹر کنیکٹڈ ہووے، اوندے کوئی مسائل ہوون، ایڈمنسٹریٹو مسائل ہوون، جنہیں وجوہات نال وی صوبہ بݨایا ویندے۔ سرائیکی قوم جیہڑی، سارے جیہڑے مسائل ہن، انہیں کنوں ہک وݙی جیہڑی وجہ ہے پہچاݨ، سنڄاݨ۔ اساݙا مین جیہڑا ہے، باقی جیہڑا چیزاں ہن، انہیں کنوں زیادہ جیہڑا میرٹ ہے، او ہے سنڄاݨ دا۔ اساں چاہندوں کہ سرائیکی قوم کوں ایہ نہ کہ تساں ہݨ ݙو سب سیکریٹریٹ ݙے تے یا ہک سب سیکریٹریٹ ݙے تے یا ہک جگہ تے ہک تساں ہک ایڈمنسٹریٹو یونٹ بݨا ݙیو، نہ۔ اساں چاہسوں کہ اساں کوں 23 اضلاع جنہاں دے وچ سرائیکی ٻولی ویندی ہے، انہاں تے مشتمل صوبہ ݙتا ونڄے اور اوندا ناں سرائیکستان ہووے۔ لیکن اتھائیں اوہا ڳالھ ہے کہ جݙݨ ساݙے اپݨے لوگ آدھن کہ ساکوں نیازیستان ݙے ݙیو، ساکوں کوئی ناں ݙے ݙیو، ساݙا اپݨا ٻال ہے، اساں بعد اچ ناں رکھ گھنسوں۔ میں سمجھداں کہ تساں بڑی خوبصورت ڳالھ کیتی ہے، میں تہاݙی ڳالھ نال اتفاق وی کریساں۔ اور ݙو ترے سوال تہاکوں سرائیکی وسیب دے حوالے دے نال بڑے اہم کریساں۔ انہاں لوگاں دا کیا بݨسی جیہڑے ایہ ڳالھ کرن؟ ڳالھ ہے کہ او لوگ او ہن جیہڑے کہ وقت کنوں پہلے ہک قسم دا مایوس تھی ڳن۔ او کہندن نا، بھڄدے چور دی لنگوٹی ہی سہی۔ ایہ او لوگ ہن جیہڑے مایوس تھی ڳن یا او پرامید کونی۔ اور او کہندے پن کہ سئیں چلو اگر معاملہ رک ڳئے ناں تے یا حدود تے، سئیں چلو فی الحال تساں کہیں وی ناں تے صوبہ گھن گھنو یا کوئی وی حدود تے صوبہ گھنو، اساں اپݨا حدود وی ودھوا گھنسوں، ناں وی تبدیل کروا گھنسوں۔ ہک سکول آف تھاٹ ہے۔ ایہ او لوگ ہن جیہڑے کہ مایوس ہن، لیکن جیہڑے لوگ جیہڑے اپݨے اعتماد ہے اپݨی قوم تے، اپݨے سرائیکی قوم دے مینڈیٹ تے، سرائیکی قوم دی جذبات کوں جیہڑے سمجھدن، جیہڑے سرائیکی قوم دے جیہڑے سیاݨے لوگ ہن اور جیہڑے سرائیکی قوم دے تساں سمجھ گھنو مستقل مزاج لوگ ہن، او چاہندن صوبہ بھلے اساں کوں اڄ نہیں تاں مہینے بعد مل ونڄے، سال بعد مل ونڄے، اساں کوں مکمل صوبہ ملے اور سرائیکستان دے ناں تے ملے، کیونکہ ہیندے علاوہ اساں اگر سرائیکستان دے علاوہ کوئی ٻیا ناں رکھیا ڳیا، اساں سمجھسوں اساں کوں کجھ نہ ملیا، اساں کوئی سنڄاݨ نہ ملی۔ کرنل صاحب، کہیں ویلے تاں ساکوں اپݨے پتراں دیاں کراچی چوں لاشاں چاوݨیاں پوندیاں ہن، کہیں ویلے ساݙے نال تخت لاہور وانج کریندے۔ پچھلے ݙینہاں دا ہک تازہ تازہ واقعہ بہاول پور دے وچ جھوک ادبی سنگت دے اتے میں سمجھداں کہ ݙاکہ مارا ڳیا، اور جیہڑا کہ کھلے عام چیمہ برادران نے اوندے تے ݙاکہ مروایا ہے، جیہڑی کہ جتھاں ساݙی ہک سنڄاݨ ہئی، جتھاں ساݙی سمجھ گھنو کہ ساݙی ثقافت جمع ہئی، جتھاں ساݙیاں کتاباں جمع ہن، جیندے نال ساݙی ہک جڑت ہئی۔ ایہ مطلب ایہ کوݨ لوگ ہن؟ ایہ کیوں مطلب ساݙے اپݨے وسیب دے ناں توں، وسیب دے چوں نکل کے تے ساݙے وسیب دے لوگاں کوں مطلب کھنڈاوݨا چاہندے ہن؟ ڳالھ ہے کہ ڈیفینیٹلی جیہڑے انگریز دا ہک فارمولا ڈیوائیڈ اینڈ رول، ایویں ہی جیہڑے لوگ ڈائجسٹ نہیں پئے کر سکدے پنجاب دی تقسیم یا ہک سرائیکستان دے ناں دا صوبہ، او ڈیفینیٹلی او تاں ایفرٹس کریسن کہ کہیں نہ کہیں طریقے نال انہاں وچ پھوٹ پاؤ، انہاں وچ تفریق پیدا کرو، اور تساں انہاں کوں کم توں کم، اگر صوبہ گھندے وی ہن تے کم توں کم رقبے وچ صوبہ ݙیو، اور ناں وی تساں انہاں کوں ایجھا ݙیو جیندے وچ زیادہ کوئی فرق نہ پڑے۔ تے اور جیہڑے او لوگ اپر پنجاب دے لوگ ہن، او چاہسن جو بھئی کیا فرق پوندے جنوبی اچ، شمالی اچ، ہے تاں ناں پنجابی، لیکن سرائیکی قوم ڈیٹرمنڈ ہے۔ اساں آکھیندوں جو بھئی سوائے چھی ضلعے دے، 36 وچوں چھی ضلعے دے، جیندے وچ لاہور ہے، گجرات ہے، سیالکوٹ ہے، گوجرانوالہ ہے، یا سمجھ گھنو حافظ آباد ہے، منڈی بہاؤالدین، ایہ پنج چھی اضلاع دے علاوہ باقی جتنے وی اضلاع ہن، موسٹلی سرائیکی اسپیکنگ ہن۔ اور اگر کوئی تھوڑا جیہا فرق ہے تاں لہجے اچ فرق ہے، لیکن ہے زبان انہیں دی وی سرائیکی۔ جیویں ساہیوال تھی ڳیا، جیہڑا نئیں شامل ہے، جیویں اوکاڑہ تھی ڳیا، ٹوبہ ٹیک سنگھ تھی ڳیا، سرگودھا تھی ڳیا، فیصل آباد تھی ڳیا، خوشاب تھی ڳیا، میانوالی تھی ڳیا۔ اتھاں صرف مڑ وت، باقی ساری سرائیکی ہے زبان۔ جیویں سندھی اچ ہر ڳالھ دے وچ وری آکھ ݙیندن ناں، اتھاں باقی زبان سرائیکی ٻولیندن، صرف وچ مڑ وت آکھ تے تھوڑی جہی تفریق پیدا کر ݙیندن۔ میں کہندا جو بھئی ایہ وی نئیں اساں چاہندے جو تساں 36 ضلع وچوں چھی یا اٹھ اضلاع سینٹرل پنجاب وچ رہݨ ݙیو، باقی سارے سرائیکستان دا حصہ بݨاؤ۔ نہ، اساں چاہندوں بھئی اساں کوں، میݙا تے لنگاہ صاحب دا ہیں چیز تے اتفاق تھیا کہ بھئی 18 اضلاع تاں تساں ڈیفینیٹلی منگو، 18 اضلاع تساں ڈیفینیٹلی منگو، لیکن پنج اضلاع جیہڑے بارڈرنگ اضلاع ہن، جیویں ساہیوال ہے، اوکاڑہ ہے، ٹوبہ ٹیک سنگھ ہے، فیصل آباد کوں اساں ڳݨیندوں تے سرگودھا، ایہ پنج اضلاع او ہن جیہڑے کہ موٹروے بݨݨ دے بعد ایڈمنسٹریٹولی ہݨ انہاں کوں لاہور نزدیک پمدے۔ ٹھیک ہے ناں؟ ہیں ڳالھ تے لنگاہ صاحب نے اور میں نے اتفاق کیتا کہ 18 اضلاع تاں اساں ہر صورت وچ مقصود، لیکن ایہ جیہڑے پنج اضلاع ہن، انہیں دا ریفرنڈم کرایا ونڄے یا انہیں لوگیں توں چھوڑیا ونڄے کہ آیا او اساݙے نال رلݨ چاہندن یا سینٹرل پنجاب نال رلݨ چاہندن۔ لیکن باقی 18 اضلاع، جن وچ رحیم یار خان، بہاول پور، بہاول نگر، پاک پتن، وہاڑی، خانیوال، ملتان، ڈی جی خان، راجن پور، مظفر ڳڑھ، لیہ، بکھر، ڈیرہ اسماعیل خان، ٹانک، جھنگ، چنیوٹ، خوشاب تے میانوالی۔ ٹھیک ہے، ایہ 18 اضلاع جیہڑے ہن، ایہ ہر صورت وچ سرائیکی ہن اور ایڈمنسٹریٹولی وی انہیں کوں سرائیکستان صوبہ جیہڑا ہوسے او سوٹ کریسے، جغرافیکلی وی، کلچر دے لحاظ نال وی، ایڈمنسٹریٹولی وی، زبان دے لحاظ نال وی، ہر لحاظ نال انہیں کوں ایہ سوٹ کریندے اور سوٹ کریندے۔ اور او لوک اساں لانگ مارچ کر تے انہیں اضلاع اچ ڳیاسے، انہاں دے تھنک ٹینکس کوں ملیاسے، اتھے پریس کانفرنساں کیتاسے، اتھوں دے عوام نال اساں انٹریکٹ کیتاسے، انہاں دے وݙے وݙے سینٹرز تے ونڄ تے جلسے کیتے ہنسے، انہاں دی رائے گھدیاسے۔ ایہ سارے اضلاع جیہڑے ہن، ایہ سرائیکستان دا حصہ بݨݨ چاہندے ہن۔ ہیں پاروں میں نیشنل جیہڑی پاکستان دے ایجنسیز ہن، یا او لوگ جیہڑے میٹر کریندن، انہیں کوں ایہ پیغام ݙینداں جو ایہ جیہڑے 18 اضلاع میں ڳݨین، ایہ تاں ڈیفینیٹلی سرائیکی ریجن دے ہن اور سرائیکی دا حصہ ہن۔ باقی جیہڑے پنج اضلاع میں ڳݨ ڳیاں، او وی سرائیکی ہن، لیکن کیونکہ او ہݨ ایڈمنسٹریٹولی تھوڑا جیہا موٹروے دے بݨݨ نال ایڈمنسٹریٹولی انہیں کوں لاہور نزدیک ہے، اساں انہیں کوں، بارڈرنگ ڈسٹرکٹ کوں ریفرنڈم کرا سڳدوں کہ آیا کہ او اساݙا حصہ بݨݨ چاہندن یا اوݙے ونڄݨ چاہندن۔ او اساݙا حصہ بݨݨ چاہندن، او اساݙا حصہ ہن، اساں اون کریندوں انہیں کوں۔ اساݙے جتنے وی پراݨے سیاستدان ہن، قوم پرست ہن، او 23 اضلاع تے ہی ڈٹے کھڑن۔ میں وی انہیں دے نال 23 اضلاع تے ہی انہیں دے نال ہاں، لیکن اساں اتنی حد تک گنجائش بڑھا سڳدوں، لیکن اگر ایہ چاہندن ساکوں 11 اضلاع تے یا 13 اضلاع تے صوبہ بݨاوݨ ݙیسن، او اساں کݙہیں کونہ ایکسیپٹ کرݨ۔ کرنل صاحب، بڑی اچھی تساں ڳالھ کریندے پئے ہوئے، بلکہ ڈیٹیل دے نال تساں ݙسا۔ میں اڄ روایت توں ہٹ کے ہک سوال کرݨا چاہنا، کیونکہ تساں کراچی دے اندر ٻہوں سارا کم کریندے پئے ہوئے، کراچی دے وچ ٻہوں سارے لوگ تہاݙے نال جڑے ہوئے، جیہڑے وسیب توں لوگ آندے ہن بچارے غربت دے مارے اتھاں مزدوری کرݨ واسطے، یا ساݙیاں اتھاں نیاݨیاں آندیاں جیہڑیاں کہ ماسی دا کم کریندے ہن یا باقی لوگ، تساں کیا سمجھدے وے کہ انہاں دی اتھاں عزت جیہڑی ہے، ان کوں تحفظ ملدا ہے، یا جیہڑے لوگ اتھاں راہندے پئین مزدور، کیونکہ جو پچھلے ݙیہاڑاں دے وچ پنج سرائیکی مار ݙتے ڳئے، ہک سرائیکی گینگ دا نام ݙے ݙتا ڳیا، کراچی دے حوالے نال تساں کیا فرمیسو، کیونکہ کراچی تہاݙا زیادہ فوکس ہے؟ ڳالھ ہے کہ اگر تساں ٻاہرلے ملک ونڄو ناں، تے ہوں ملک اچ اگر جئیں ٻاہرلے ملک دے، غریب ملک دے لوگ زیادہ سیٹلڈ ہن، تساں سمجھو پسماندہ ملک ہے۔ اور کراچی جیہے شہر اچ جیہڑا غریب کوں وی تے امیر کوں وی روزگار پیا ݙیندے، اتھاں اگر ݙیکھو 35 لکھ سرائیکی ہے، ایندا مطلب ہے سرائیکی ریجن جیہڑا ہے او ہک محروم ہے اور پسماندہ ہے، جیں وجہ دے نال لوگ مائیگریٹ کر تے اتھاں آ تے اپݨا گزر اوقات پئے کریندے۔ ہݨ ڳالھ ایہ ہے کہ اتھاں تنخواہیں جیہڑیاں ہن، ہک بندے دی تنخواہ نال یا محنت مزدوری کرݨ نال گھر نئیں چلدا۔ ہیں پاروں اساݙے ہک تاں 90 پرسینٹ لوگ جیہڑے ہن انہاں دے گھر کونی، او یا کرایہ دے گھر وچ رہندے پئین یا جھڳیاں وچ رہندے پئین۔ وجہ کیا ہے کہ انہیں دی ذریعہ معاش جیہڑا ہے کہیں صورت وچ جی کراچی دی مہنگائی اچ، ہیں پاروں مجبوراً اساݙیاں بھیݨیں، اساݙیاں دھیریں، او مجبور تھی تے سیٹھیں دے گھر ونڄ تے کم کریندن۔ ہیں پاروں تاکہ انہیں دی کمائی نال تے خاوند دی کمائی نال مل جل تے گھر دا کرایہ ݙتا ونڄے، بجلی دا بل بھریا ونڄے، گیس دا بل بھریا ونڄے۔ ٻال اگر پڑھدے پئین، حالانکہ انہاں دے ٻال چھوٹے لا توں ہی ڈینٹر پینٹر، چھوٹے ہوٹلیں اچ ہر جگہ لیکن اگر او پڑھدے پن تاں مسئلہ ایہہ ہے کہ انہیں کوں ݙو توں ڈھائی وقت دی روٹی واسطے ہک بندے دی کمائی نال کم نہیں چل سکدا، مجبوراً ساݙے خواتین سیٹھیں دے گھر کم کریندن اور ڈیفینیٹلی او انہیں سیٹھیں دے رحم و کرم تے ہوندن، انہیں دے مرہون منت ہوندن جو او انہیں کوں بری نیت نال ݙیکھن یا اچھی نیت نال ݙیکھن۔ اساں دعا کریندوں کہ اللہ تعالیٰ اے جیڑھی غربت ہے، ہیں کنوں سرائیکی قوم کوں بچا، اساݙا اپݨا صوبہ ہووے، اتھے انڈسٹریز بݨن، اساݙے جاب بݨن، اساݙی جیڑھی مائریں، بھیݨیں، دھیریں، ساݙے لوگ ہن، محنت کش، سارے واپس ونڄن تاکہ اساں لوگ انہیں سیٹھیں دے گھریں وچ، تساں ڈیفنس ونڄو، ہر گھر وچ پنج پنج سرائیکی ہن۔ اوندا مالی سرائیکی ہوسے، اوندا گارڈ سرائیکی ہوسے، اوندا خانسامہ سرائیکی ہوسے، اوندا ویٹر سرائیکی ہوسے، انہاں دے گھر جیڑھی ماسی کم کریندی ہے، او سرائیکی ہوسے۔ ہک ہک ݙو ݙو ماسیاں ہک گھر سرائیکی ہوسے۔ یارو اساں ہی، میں ہک بڑا ووکل ورڈ ہے لعنت کوں، یا میں نہیں آکھ سکدا، غربت ہے۔ اور غربت ڈیفینیٹلی اللہ تعالیٰ نے غریب وی جیڑھے لوگ بݨائے نے، او وی اللہ تعالیٰ دی، اللہ تعالیٰ ساݙی قوم کوں ہیں پسماندگی کنوں اور ہیں حد دی پسماندگی کنوں کوئی ساݙیاں چھوٹے چھوٹے دھیریں، بھیݨیں لوکیں دے گھریں اچ کم کریندن، اساں کوں نجات ملے تاکہ او لوکیں دی بدنیتی کنوں یا لوکیں دی، خدا نہ خواستہ جیڑھی وی او بے حرمتی تھیندی ہے، اوں کنوں او بچن۔ کرنل صاحب، بہت شکریہ، بہت مہربانی، تہاݙے قیمتی وقت چوں اساں ٹائم گھدا۔ آخر آلے پاسے ویسوں اڄ دے پروگرام دے حوالے نال۔ ملک برادران اڄ توں 40 سال پہلے کراچی انٹرنیشنل شہر دے وچ انہاں نے ادب کوں فروغ ݙتا، او ڈرامے دے حوالے نال، اخبار دے حوالے نال، رسالے دے حوالے نال۔ تساں کیا سمجھدے وے غفور ملک صاحب دی، میرے خیال ہے سوا مہینہ اے پرسوں چوتھی ہے، غفور ملک صاحب دے حوالے نال یا غفور ملک صاحب دی خدمات دے حوالے دے نال تساں کیا سمجھدے وے کہ اے او فیملی ہے جنہاں نے انٹرنیشنل لیول تے سرائیکی کلچر کوں، سرائیکی ثقافت کوں پروموٹ کیتا؟ تساں کیا سمجھدے؟ میں ملک برادران کول آوݨ کولوں پہلے اساݙی ہی پارٹی دے سردار غلام مصطفیٰ خان پنوار جیڑھے بابا سرائیکی وی ہن، بہت وݙے قوم پرست ہن۔ انہیں دے داماد سئیں محمد علی خان پنوار، او وی ہنیں ݙیہاڑیں وفات پا ڳن۔ اساݙی پارٹی دا سرمایہ ہن، جالین۔ میں انہیں دے واسطے وی اللہ تعالیٰ کوں دعا کرینداں، اللہ تعالیٰ انہیں کوں، خان صاحب دی وی کافی خدمات ہن، بھلا محمد علی خان دیاں وی۔ اوں دے علاوہ مخدوم صاحب دے بھائی وی سئیں ریاض حسین شاہ صاحب وفات پا ڳن۔ اللہ تعالیٰ انہیں کوں وی مغفرت فرماوے۔ ہیں دے بعد میں ملک برادران دے امداں جو سئیں غفور ملک صاحب اور ملک برادران سرائیکی ادب، سرائیکی ثقافت، سرائیکی ڈرامہ، سرائیکی کلچر دے وچ انہاں دا وݙا ناں ہے۔ انہاں نے سن ودھان وچ جھوک اخبار، کوک اخبار انٹروڈیوس کرایا۔ اوں دے علاوہ انہاں نے کراچی اچ ہیں آرٹس کونسل اچ اتنے اردو، سوری، سرائیکی ڈرامے، سرائیکی پروگرام کیتے، محفلاں کیتیاں، کانفرنسز کیتیاں کشمیر کمپلیکس اچ۔ انہاں نے سرائیکی قوم کراچی اچ نہ کہ بلکہ پاکستان اچ بلکہ دنیا اچ انٹروڈیوس کرایا۔ انٹروڈیوس تاں آلریڈی ساݙی زبان ہے، ساݙا سارا کجھ ہے، لیکن ہیں کوں مزید اجاگر کرݨ واسطے، دنیا وچ شعور پیدا کرݨ واسطے انہاں دا بہت وݙا کم ہے۔ اور غفور ملک باقی ترئے بھراویں وچوں غفور ملک جیڑھے ناں، ظہور ملک تاں انہاں دے کافی خدمات ہن، لیکن جݙاں دا انہاں کوں ہارٹ اٹیک تھیا اور انہاں دا ہورڈنگ دا کم ہا، او وی بہہ ڳیا۔ اوں دے بعد او غیر فعال تھی ڳئے کجھ۔ منظور ملک، او آہستہ آہستہ لڳے رہ ڳئے۔ لیکن ظہور ملک دا جیڑھا کم ہا، او نہ کہ پاکستان بلکہ دبئی وچ انہاں نے بڑا کم کیتے۔ اور ہنے دا خلا بہت دیر اچ بݨ تے پیدا تھیسے، پورا تھیسے۔ اللہ تعالیٰ انہیں کوں مغفرت فرماوے۔ اللہ تعالیٰ انہیں دے بچیں دی حفاظت کرے۔ اللہ تعالیٰ باقی سرائیکی قوم کوں، انہیں دے گھر والیں کوں، انہیں دے ٻالیں کوں نال گھن تے انہیں دی خدمت کرݨ دی توفیق ݙیوے۔ ملک برادران واسطے میں دعا گو ہاں کہ او وی اللہ تعالیٰ انہیں کوں سکھی رکھے۔ اساں انہیں واسطے دعا گو ہیسے تے انہاں دے کافی خدمات ہن سرائیکی قوم واسطے۔ جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، تہاݙی آواز، میݙی آواز، پورے سرائیکستان دی آواز۔ وسائل نہ ہووݨ دے باوجود وی الحمدللہ ثم الحمدللہ پورے پاکستان دے وچ اپݨی قوم دی، اپݨی دھرتی دی، مطلب، دھرتی دے واسطے کم کریندا پئے۔ تساں کیا سمجھدے وے کہ جھوک ٹی وی دے اتے تساں کتنے پرسنٹ مطمئن وے؟ اگر ایہو ادارہ وݙا ادارہ ہووے ہا تاں کتنے کو زیادہ کم کرے ہا؟ ݙیکھو سئیں، ڳالھ ہے کہ ظہور ملک نے اڄ توں 15-20 سال پہلے ٹی وی چینل کھولݨ دی کوشش کیتی، لیکن جیویں آکھیا ڳیا جو انہاں دے لائسنس واسطے 35 توں 40 ہزار ڈالر او کہیں نے دھوکے تے گھن وی گھدے، لیکن لائسنس نہ ملیا۔ انہاں نے بعد اچ مخدوم احمد محمود نال وی ملاقات کیتی جو میں سرائیکی ٹی وی چینل کھولݨ چاہنداں، تساں میکوں فائنانس کرو، لیکن میرے خیال اچ او وی انہیں کوں ڳالھ سمجھ نہ آئی۔ ایندی وجہ نال اساں لوگ ایک سرائیکی، ڈیڈیکیٹڈ سرائیکی چینل کولوں محروم تھی ڳیوسے۔ وسیب چینل آیا، وسیب چینل جتنے تک کراچی اچ ہا اور ایم ڈی گل دے نال بڑا چمکیا۔ انہاں نے سرائیکی اور سرائیکی تاریخ، سرائیکی سیاست کوں بڑا اجاگر کیتا۔ اور جیڑھا کہ پہلے سرائیکی قوم کوں ٹی وی چینلیں تے صرف ہفتے وچ جمعرات آلی 45 منٹ دا ٹائم ملدا، انہاں نے ہر روز، روزانہ سرائیکی پروگرام ہوندا ہا، سرائیکی پینلسٹ ہوندے ہن اور سرائیکی صوبے تے، سرائیکی زبان تے، سرائیکی محرومیں تے ڳالھ مہاڑ تھیندی ہئی۔ انہاں دی وفات دے بعد تے وسیب دا جیڑھا اتھاؤں دا جیڑھا چینل ہا، او ملتان شفٹ تھیوݨ دے بعد وسیب جیڑھا ہے اتنا افیکٹو نہیں رہیا، اوندی آواز، وسیب دی۔ میری دعا ہے کہ وسیب چینل اپݨا کم ودھاوے اور اپݨا کم جاری رکھے۔ روہی چینل آیا، لیکن روہی چینل وی کجھ عرصہ کافی کامیاب رہیا، لیکن ایسا انہیں کوں سرائیکی پروگرام نہ ملے، سرائیکی کوں ایڈورٹائزمنٹس نہ ملیاں، ایہ جیہی مایوسی تھئی کہ انہاں نے کوئی سرائیکی دے علاوہ کوئی ٻئے زبانیں دے وی پروگرام مکس کرݨ ݙتے تاکہ انہاں دا کم چلے۔ ہݨ جھوک جیڑھا چینل تساں گھدا ہے وے، ایہ میں ہیں تے کافی امید رکھینداں، ایہ ہر جگہ تے پڄسے۔ اور سوشل میڈیا جیڑھا اڄ کل ماشاءاللہ، جیڑھا عام ٹی وی ہے، لیٹ اس سے اگر او اوندی ایکسیس 60 پرسینٹ لوگوں کوں ہے، تاں جیڑھا سوشل میڈیا ہے، اڄ کل تساں چولستان وچ وی ونڄو، پہاڑیں تے وی ونڄو، ڈیزرٹ وچ ونڄو، ہر بندے دے ݙو نہ تاں ہک ہک موبائل ضرور ہوسے۔ تے جھوک چینل نال ہر جگہ پیغام پڄدا پئے، اور انشاءاللہ اگر ایہ تساں اینویں کاوش جاری رکھی تاں انشاءاللہ ایہ کامیاب تھیسے اور ہک وݙا پراپر ٹی وی چینل بݨسے۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی جی۔ خواتین و حضرات، سر نال گفتگو کریندے پئین، جناب کرنل عبدالجبار عباسی صاحب، اور آپ بڑی خوبصورت گفتگو کریندے پئین۔ یقیناً پروگرام دے آخر دے وچ میں ایہ ڳالھ کریساں کہ توں محنت کر، محنت دا صلہ ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ توں محنت کر، محنت دا صلہ ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ توں ݙیوا ٻال کے رکھ چا، ہوا ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔ خواتین و حضرات، جڑے رہسو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز دے نال۔